Dawemaa Daisy, dawemaa Rose. Daisy miinwaa Rose aawok niizhoodenyik. Wiinwaa gii-biiskaanaa naasaap e-zhoomnaandeg gunan miinwaa naasaap miinjisan naabkowaagnan. Wiinwaa gii-mdwetoonaa naasaap mdwechigan, naazhaabiigan. Bemaadzijig ge gii-zhinkaanaan bezhig noozwin, Daisy Rose. Zaam wiinwaa gaawiin gii-zidwaamaasiiyaan kwezens e-aawid. Da ektan zhinkaanagowaa Daisy Rose, Daisy gii-kida ngoding giizhigak. Aawan eta noozwin, gii-kida Rose. Niin nii-aaw niin e-aaw nchike bemaadzid, Daisy kida. Bemaadzijig pane nenmog niin aawyaan giin. Aaniish ezhwebak owe? Rose gii-kwedwe. Gaa-bi-kizhebaawang, Daisy gaawiin gii-biiskaziin e-zhoomnaandeg. Wiin da-miinjisan bebkaan gii-aawan gego go. Giin gda-zhinaagos maakaadziwin, Rose gii-kida. Kaa gaawiin, Daisy gii-kida. Daisy zhinaagozi ge aawan gego e-maajtaamgak. Nongo apane nii-mdwetoon naazhaabiigan, Daisy gii-kida. Naazhaabiigan nooj nishin, Rose gii-kida. Naazhaabiigan nooj menje nishin, Daisy gii-noondaagzi. Niin gaawiin wiikaa ga-mdwetoosiin naazhaabiigan miinwaa giin, Rose neyaab gii-noondaagzi. Shkwaa akinoomaageng we giizhgak, niizhoodenyik gii-madbiwok desgaaning webzowining. Wiinwaa neniizh gii-zhiyaawok bebkaan. Wiinwaa neniizh gii-zhiyaawok bebkaanzijig. Gaawiin wiikaa gii-nenziinaa wiinwaa bebkaanziwaad. Gaawiin wiikaa geyaabi gii-zhinkaanaasiiyaan Daisy Rose. Niin nda-nendam gaawiin gchi-aawsinoo, Rose gii-kida. Giishpin dash aawying bebkaan, giinwi ga-aawmi apane dawemaayik, Daisy gii-kida. Rose gii-jiisbidoon Daisy da-ninj. Ambe mdwetoodaa ganin mdwechiganan, Rose gii-kida. Nwewemgad gchi-nishin dash maaminendan niin da-mdwetoon naazhaabiigan, Daisy gii-kida. Gii-kendaan na naazhaabiigan miinwaa owe naazhaabiigan naasaap aawnoon, wiinwaa da-gashiman gii-kida. Eta aawang bebkaan mdwechigeng e-bebkaanak. Niizhoodenyik gii-gnawaamdok miinwaa gii-zhoobiingwenok. Giinwi gii-kendaanaa, gii-kidok. Gii-kinootaachigaade Anishinaabemang James Male Shawana 2020.